Bitim panjang umur, batuah hayak marajaki. Kilau matan andau halajur mandai, mandai kea pintu rajaki. Mandai kea jalan intan panatau tame hayak mantis nyalung kaharingan belum gulung panaling tahaseng. Mangat bitim panjang umur, mujat katuntung tuah, kuasan Hatalla mampahayak bitim. Sahi. Oh, gitu, Henu. Maju tame penuh tu, tegen. Maju itu. Ya, maju. Ya, tende. Sansarene-rene nantisan kuh nyalung kaharingan belum gulung kapanaling tahaseng. Mangat bitim lumpat keluarga Bapa Popi, Indu Popi ewen hanak hajarian, dia tau tulah sumbangis ensaho abungai nyoho nyoho tarung lampang hanak. Oi, tapi paramisi aku mati maka. Sengsara kau hidup dengan kau maka dalam sifat kau parah. Yaku awang akan datang awe jisa sana. Aku aja mata lapa lapa di budaya. Cak mangadiak kali lapa layang. Palus lapang je tanda katimbang budaya ain tabarayu sampai lai gawin je tatuya.